Dongkamukam rongsopi along 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji adim chesik chedang ponbomlo. Prekjam ahavar sitame Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponbom vangbom pen pining aningkan anke ingdeng 31 angdeng an Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nangle tanglo. Aningkanvang ason thakthaksi pining 2023 aningkan ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Dongkamukam Havar Karbi Jutang Asong pen patirpi ponsi 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan chesik chedang ponbomlo. Dongkamukam rongsopi along Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along kachepate dunji lake unit 14 an doji. Lapen nangkachepate dun nabangphu bangphi atum aphan sitame kecho kejun kedo kethak pen kedanglok ason ason thik pipon pamelo pusi pini pherangke atum pen kahumri dam ahut nangpachinidun. Pini ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Dongkamukam la Waisong Pathut Namalang si ilitum thekponlo. 95% le pudena, matu hala paper ma screen hing chokna lo. Ani chekam lo, pinang mo se tangde. Ya, ason chomtin atum ta asonsi pusi klem rap lo. Pudi atum ta asonsi bang si damlo, dongde atum ta ason sitin ason chom ta cheklem rap lo. Mati ni tum thelo ka. 95% atin. Alang lagi general secretary lo. Alang di, nelitum chinidun ateng ke 14 pusi pu he. 14. Unit 14 pusi unit pu. 14 ladak. Kita unit 14 ke lapu lo. Dak Tebokhet, Ram Rongpi, Atu Tikang, Sarsenot, Hamthor Arong, Chongkam, Kolonga, Kuthipi, Ulang Thupo, Dongka Sarpo, Langsurdo, Chirimukam, Rongphangkri, Joterang, Kuchingwai, lahai lagi. Kisi kidang, wala tum ta kevangji ready. Non nanglitum kachesik ateng pote kedamtang lapuson a festival kebi pen pining ko-an ardi ke chetheklong pining? Pote kedamtang pen pining asapso perfect chetpo, nangme chetpo. Ani kalau atini kali kita tidak po jalan aku ke. Dunlok. Non amat ke dak reception committee along commission bang Pu lake commission, mai pulo, reception committee pu ke Havar secretary itu commission bang. Aliralon kipi ponji aphan Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje adonri sitame Atur Bamboo Industry pensi selam ponbomlo. Lapen kepalang mesenji aphansi bor-i ponpo pusi ningje pon. Lalo, itum man si la, itum la Atur Bamboo Industry ahin pen si la donri mate la, non kevangji JKYF along aphan kitum donri aphan kitum na peklo. Masi itum man ke non arni apor le bomlo. Kena mini velo, sitame itum man donri abang ke pini an ke tangkai lo, kena 80% ke tanglo he. Sita dolang. Ke sita dolang, me tangkai lo, kena an ke tanglo, 70, 80% tanglo. Donri nang, abang ke, nanglitum la donri tong kaselam tadi mamate kaprek aputa nanglitum selam. Nelitum ladak. Mangke la donri sinang pek, itum mangke. Donri siga. Ini siga hala open stage pini bang bang, akaprek atum dolang. Itum la donri, lapen dolang hala along adim, kachikimo adim bang, la dolang. Labang sini apa mungkin sap mana. La donri nanglitum ladak kopi a-design si keselamdunlo? La donri a-design bang hanya longpo labang ke la Karbi, itum Karbi, itum KCS atum a-logo along hala lopo, bathali, lapen hala cheng group so batlo, so a-logo ateng si mane keselamdunlo. Aliralon kipi ponji aphan mohor kachenep adim sitame selam ponbomlo. Lapen kepalang mesenji aphan bor-i ponpo pusi nangpachinidunthu. Kardom. Aphansi atu ingdeng thomkep Havar Riso Nimso Rong Aje Dongkamukam along katalon pon. Labang ke ilitum ta cherapdunlo, ako dak penang an atum cherapdunlo. Lapen ilitum aphan abang ke aningkanvang atengsi, pining ta la mohor kachenep, mate selfie point, mate photo booth, laso adim si nangpatang ponlo. Lasi aningkanvang ateng ta, la ali racham kipidunji aphan ta bor-ilo, ako pining ta la-an sose palang me ponji, mate ali racham la-an sose paklang ponji, mate monit atum aphan aning kirung ponji. Laso aphan si kabor-i pon longlo. Kejutsi Dongkamukam Havar Karbi Jutang Asong pen kachiningri pon ke, Dongkamukam rongsopi along 31st Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji along nangkelangdunji arat atum sitame kangri kangkrang pen kepasiksak pavedet nangji. Methang jutang jupat kachinghon pen alir alon chipi pon rapet nang pusi pachini pon. Pen ladak Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji along penang amuluk ladak nangchetongdunji. Lasi hala nangkelangdun arat atum aphan nanglitum ahin pen kopi lamthe pachinidun ningtung? Dak nangkelang mate nangkelangdun atum mane kevang atum an abangke alanglitum tame methang akhei kachinghon, jutang jupat kachinghon ajoine si kevanglo. Lapen ke alanglitum ta je nelitum le kethek ret kere ret kali, halatum kevang pen nelitum ba kachonghong do, ning ithe do, ning chethe seroi. Alanglitum ta je ladak vang pen je Karbi akhei apharman, jutang jupat apharman kechiniji kethekji, kelongji kethek, kachiniji aphan si alanglitum ta vang. Lason thakthak nelitum kanghong atum ta lasonsi, lason thakthak lo je kevang atum an la atum nangkelangdun, nangchetongdun, nangcherapdun atum an, halatum along pen ta nelitum sambe laso bidi sore, mane long ponji, longdunji pu laso ning chethe seroi pensi mane nelitum abangke kaike ta chonghong ding. Dongkamukam rongsopi along 31st Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji along alohi aman peng pen kachopha pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Karbi Recho Longsing Ronghang atum aphan si chopha ponpo pusi pherangke athengno nangpachini pon. Nelitum pining aningkan abangke kedamtang ko-an ma kapeme ponthek, lapen korata ansose kapeme ponji, kapangthir ponji, laso aphan si nelitum chisik ponlo. Lasi nelitum labangso festival kapachini aphan sami nelitum along nangcherap chetongdun atum, thedung thedung arpu kedo atum sami nelitum aphan nangcherapdun. Lapen ke ansose laso kapemeji aphan lapen pirthe along kapachetak pon aphan je nelitum akhei, nelitum aculture koson ma, ko-an si keklang ma, laso kapangdak pon aphan ke nelitum non je kejutsi mate kapejutji laso public meeting sami nelitum, dak nelitum chief guest abang nelitum CEM sir aphan si, Dr. Tuliram Ronghang sir aphan si chohang ponlo. Lapen ke ilitum Karbi Anglong mate Karbi akhei along ilitum recho do, ilitum arecho, Karbi recho aphan ke ilitum ladak guest of honour pu ahisap si nelitum chopha ponlo. Lasi ladak penang an kethek kere atum sitame nelitum along nangcherapdun do. Lapen ke nelitum kabor-i pon abangke je ladak labangso festival pensi ilitum pirthe, ilitum akhei, ilitum aculture, keplang kephi, lahai kadokave ilitum akhei along, ilitum arecho koson ma, ilitum Karbi atum ha kecheng pen, keplang kephi pen kosonsi ilitum akhei pini an vangbom dambom ma, halaso, hala kedamtang ilitum ha hako ko ilitum aron atang, ilitum ajutang jubat kopima, lahai kadokave mane kapeklang ni, kapeklar ponpe, ansose kapeme pon aphan nelitum kabor-i pen mate kabor-i, ansose kabor-i pon aphan ke nelitum kaita kaike tame chingvai chingsai chethan ponbom, chimung ponbom. Lasi non lot, non lethot sami nelitum kethe kiding, kethek kere kadokave atum aphan nelitum kaike ta lahai bidi sore chohang pon. Lasi laso bidi sore long ponsi nelitum penang an akam abangke nelitum klem ponlo, bor-i ponlo. Lapen ke non nanglitum sami je ladak nangcherapdun je la pachetak media person atum tame nanglitum kadokave tame nelitum along nangcherapdun ulo, laso abangke nelitum tame ning, mane ning arong parpiklo. Lapen nanglitum kabor-i, ilitum kabor-i, lahelo ilitum akhei abangke ansose mane angsong mate ilitum akhei ansose keklar ponji mate ilitum akhei kadevelop ponji abangke laso abangke abang nelitum mane nangthek pon longlo.